Kiambote, kiambote ko kanda diawukulu dia Ne Kongo. Ampangi zame, diambu nzolele kamba e kanda unu, diambu dia keto. Ampangi, e mono zola izolanga e kanda diame. E kwaku, mu kuna kamba tuinanga e kanda vo tuvwanda, tukala va kimosi. E kuma, Koffi Olomide, bo weti ko vivre yawu. Mambu itwa kambila e kanda tuvwanda, tuzola, tusingi ndu va kimosi, tusalaziana, e diambu na dibwa, tukala tukuba. Mu kuna lomba tuinanga e lusadisu kwa mindele. E wau mindele amwene vo atusadisa. Tumwene vo kikulu kieto tuna kamba mindele, e nza ya mvimba azaya. Kuna vata pe tutuka, tuna kamba ampangi zeto vo eto anani tuninanga. E wau kwaku Mputu, tubakidi ngindu vo e Konono ifwete vutuka. E wau yuma tuvwidi mfunu, mu lomba tuninanga, tutwiki nzimbu kuna Zombo. E yuma asumbidi zo pe. Kansi mu kuna kondi tuninanga e muntu kutunatina e yuma. Atu akalanga ku Londres, mu kwenda inanga ku Zombo. Mu kuna bokele tuninanga vo mpangi lusadisa, muntu kingana ni lutunatina e yuma. Kansi ka twazola kutunatina yoyo yuma ko vo, e kuma na tunatina yoyo yuma, e Konono ivutukidi. Ana Ne Kongo atelamene diaka. I diodio mpasi, maukulu itwa vanga e mono, mpasi matwa vanga kuna ntima mia atu. E wau udi e mbi itwa vanga e mono nga nki? E miomio ntima mimbi atwa songa vo, e dio ntima mpasi ditwa kwa vanga. Nga kwe dituka, e kiokio ka kindoki ko? Ankaka twa mona vo mono ifwikaki unu e mbazi kula. Maukulu itwa vanga, mambu ma kanda, ka matomi ko. Ampangi zame, mu lomba ngininanga kuna kanda diawukulu. Tutwiki nzimbu atusumbile dikembe. Atuvengele zitatu. Ndiona mona vo ntima mbote kenanga yau, katunatina dikembe. Mfunu tuvwidi zo. E ndiona pe, e kwaku, e mono kutu yeka ilusonga. E mono kutu yesumba makiama, mu kuna longoka ngininanga. Mona luinanga e kiaki kiama, mu kuna longoka ngininanga. E yayi e dikembe, e yayi mindele yavengele yo. E mona vo mundele mu kuna teke kinanga nsumbidi yayi lumbu, mu kuna longoka ngininanga. Mumu lubwidi. Ye fioti kwani ngininanga, mu kuna longoka ngininanga. E kuma Konono na ivutuka. Ye nsasi ngina zau kwaku nzo. Ye nsasi ngina zau. E yayi Konono itwa vingila. Ampangi zame, tuzeye vo kanda dimwangene. Kansi luwe dio diambu. E diadi i diambu nginanga diau dikulusila. Lumona vo. Ampangi zame. E miomio, e maukulu lutwasonga, e mono kikele koko. E ntima mbi lutwasonga, e mono kikele koko. Kansi lulanda. Sila mongo kwenda tika kaka ni nsangu. Makanda masisa ne Kongo. Miondo mibwidi yaya. Basi kwa yene mvu. Mu-, Mubaba tuinanga tutomesa, Konono ivutuka. Bana mpambwa nzila. Zingidi e mongo yaya, mu lomba nginanga kala lutunatine dikembe. Mu bokela tuninanga, mu kuna songa luninanga ntima mbi. Kiadi e kenda. E kwaku Mputu kanda dimwangana dininanga. E vo mono ikululombi tukala va kimosi. Mika mimbwa. Kiwana. Kiadi. Kiadi. Lusansu lwa nsi eleke. Musingola. Kiadi e kenda. Mu kwena Kongo dingininanga, mu kwena kamba nginanga Ne Kongo. Tukala va kimosi. Lubamba lutunge nzo, lutunge vata. E nkanda itokana vangi mu lomba nginanga mindele amoni vo atusadisa, amwene ko atuvanike moko. E wau, mpangi zeto atwa kwenda ku Zombo vo tuvene nzimbu, lutubakila kiokio, lutunatina. Atwa mona vo na atunatine kiokio kima, eti kwaku tutomene. Kiadi e kenda. Kiakala koko, kulubakila kindoki. Kiakala koko, kulubundile nkisi. E mono kikala koko. Kiakala koko. Uyalongele mbandu yaya, kitiona. Nsangu e. Makanda malako. Miondo mikuna bwe mininanga. Keto ye ntima mbi. Navange diambu twamona kaka vo ndio se katoma. Tokala ba kimosi katoma ko, inzola. Oyazengele mbandu yaya, kitioi, kiwai, yadi. Kiakala koko. Kwalofundela nkisi ye kindoki. Kitiona. Yadi e kenda. Yadi e kenda. Uwazengelo mangu yaya kiwai. Ampangi zame. Diodio i diambu ngakala diau. Diodio i diambu ngakala diau, ye kamba e kanda. Mu lomba ngininanga kwa eno kulu, mwakulu luninanga. Kanda dia Ne Kongo. Namona vo, ku Londres twakwiza. Wele ku zandu mwene vo, mwene ngongo, utusumbila, utunatina. E kwaku, si tuvutula nzimbu zaku. Namona vo mwene semba, e zemba, lemvuka. Namona vo mwene zemba, lutusumbila, lutunatina. Namona vo lumwene madinga, lusumba, lutunatina. Nalumona vo lumwene miondo, lusumba, lutunatina. Nalumona vo lumwene kiutu, e kiutu, lusumba, lutunatina. E ngoma pe, yoyo nene. Nalumona vo, kimfumu na kiau ku Zombo vo, lenda kotisa e ngoma, lutunatina, sumba, lutunatina. Tutwa zola vo e konono yevutuka. E mindele, atuziwidi e moko vo, si atubandika e lusadisu. Idina vo, mu lomba ngininanga ku kanda diau kulu dia Ne Kongo. Tubandiki nzimbu kuna Zombo, atuvangila e dikembe. Afwete kutuvangila e makembe, zitatu zinanga. Mu kuna lombi tuinanga kwa tuvo. Eno luna luwanukini kuna Zombo, lutunatina. Kansi, katumwene muntu ko. Ampangi zame, tubakisi kwetu, mu kuna bakisi kwetu tuina vo, e ntima mimbi. Tubakisi kwetu. Kansi, e mambu, ka mamanisi ko. Eto diaka, meso tuinanga zau. Tumwene. Tumwene vo, e ntima mbi luinanga miau, i lutwasonga kwetu. Kansi, matumwene eto makotele ku mbundu. Tuswekele. Eno, kalubatakani ko. Lumbu lubatakana, kiokio i lumbu tusonga ngangu zeto. Kansi, ngangu zeno, ntima mieno mimbi, tumwene mi. E zo yuma twakululomba lutunatina, kazi kututomesa ko. Kansi mpasi vo, na zilwake kwaku, e kula dieto die konono divutuka. E kuma zo, e yo yuma, mfunu tuvwidi zo. Sadisa zikutusadisa kwaku. Sadisa zisadisa nkangu wa ukulu wa Ne Kongo. E mpasi vo kula dieto dienda ku ntwala. E ndiona mwene vo tukumbokela, tukunkamba vo, katubandika lusadisa, katunati zo yo yuma. Katuvuna, ka diambu kwani ko kansi, e ngindu zani, tumwene zo. E Mfumu Nzambi, katusadisa kaka vo, e zo yuma, kazilwaki kukwaku. Vo lwaka zilwaka, maukulu tunange mau ku muna ngindu zeto, se matoma, vanga mavanga. I wau eto, eno lutwatala. Lutumwene kala, tulumwene eno. Eno pe, mu kututala luinanga vwa, i katutala. E ngindu zau kazitoma ko. Vo kazitomene ko, bosi lukutuseva eto. Kansi eto pe, meso tuinanga zau. Mu kulumona tuinanga. E mono mu kulukamba nginina vo. E yo yuma, nana lutwatina, kutunatina yo yuma e kwaku, lwaka zilwaka. Lwaka zilwaka. Se vamonana pe, e mpangi zele nanga vo e ngindu ze mbote ye nzola. Se atuvanike moko. Se zilwake kwaku. E mindele pe atuziwidi e kielo ko. Etu kaka twavingila. Ampangi akulu akala i kwaku Londres, namona vo zebula makimosi, ubokila, kukondi ko. Namona vo ngongi zebula, utukambi. Vo chasi zebula, utukambi. Namona vo gitari zebula, utukambi. Vo gimbila gimbilanga, utukambi. E wo pe asidi nenge ku Mputu vo akala muna yo ntangu, muna tandu ke papa Mingedi, akala muna dio kula, kavilakani ko, atukambi. Etu ku Londres tuninanga. Vo atusonekena. Na lutwikili mbila eno, e mono pe kikonda ko kulubokila. Mpasi vo tusi ngindu va kimosi. Momo i mambu ngakala mau makulukamba, makamba kanda diaukulu die Ne Kongo. E ntima mieno mimbi, mumona mo tuninanga yeto. E meso meto ka mena makangama ko. Maziuka meninanga, mu kwena moni tuninanga. Katuna povo ko yeto. Katuna povo ko. Mu tala tunina. Kuna luyantikile ngindu zeno, lusile pambu, mono kikele koko. Kuna lukotele kula divangi mambi, mono kikele koko. Kansi muna ngindu zeno vo, e miondo mi Ne Kongo miendi bwe kaka, mibwe kaka. Kiadi kenda. Pene ko kiambote ko mpangi ama Makani, kuna Alemanha kakalanga yani. Kiambote ko mpangi ama Antonio Lusevikweno. Yani kuna Irlande. Irmão Firenze, mpangi ama, kiambote. Pene dia kiambote ko mpangi ama, ku mbuta ama tete kangina, ku mbuta ama Afonso Keva Kikita Ntumitangwa. Mbuta ama kuna Bélgica. Mano Ibrahim, kiambote. Irmão Shora, Mano Masivi, Maître Djibril, kiambote kieno nokulu. Irmão Abreu, kiambote kiaku, província winanga. Mpangi ama Leonardo Nzoluvonda, e mpangi, yeka ikamba. E mpangi, tuzeye vo mambu ma lufwa lunanga mawe ngeye. Mpangi eto nkento kuna Congo Brazzaville, kuna Pointe-Noire. E mpangi eto nkento mbuta, yandi tuvidisi. Kansi mpangi ama ngeye, katuvilakene ko. Kuna vwandile mambu, kuna muntu avangi mene mambu, etu diaka, e ntima kuna ininanga. Va kimosi tuninanga ye ngeye eto. E kuma eto kwaku diaka, ampangi zaku tuninanga ye ngeye. Etu diaka, mu kenda tunina muna diambu diodio dibwidi di ngeye. I dina vo, mu kamba tunina kuna kanda diaukulu kuna Pointe-Noire. Akala va kimosi, mpangi eto nkento katoma ziama. Kenda kavunda ye ngemba. Mvundilo mbote ku mpangi eto nkento. E Mfumu Nzambi katoma kulunda, mwaukulu ke kavundila. E mpangi ama, yekale ngindu vo nge ngiza koko ku France, kansi e kwaku pe mambu nga tukala mau kwaku donge. Mpangi eto nkento wele ku Pointe-Noire tanka vutuka. Kuvilakani ko, mpangi ama Nzoluvonda. Lukambi vo mambu luvwandile koko. Mono pe ngize ngiza songe polo ye mpangi eto akalanga ku Londres. I dina vo, mpangi ama, etu diaka mu kiadi tuninanga. Kansi, etu katusala va ntoto vo, e yoyo i nzila eto tukulu. Konso muntu, i ntangwa andi. Mpangi, diodio, i mambu ngakala mau ma kukamba vo vuvu ku Mfumu Nzambi. Etu diaka, va kimosi tuninanga ye ngeye. Otoma sala. Kiambote kwa mpangi ze nkaka. Ngakala koko, kansi se ngiza, e mpangi nkento nakavutuka. Kuna lutelemaka, kikonda ko. Kiambote ku kanda diaukulu. Tchau, tchau.